No nos quitarás tus oídos de encima. Viernes, fin de semana, Olímpica. Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Muy buenos días. Sean todos bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai viernes o'uwai sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7, namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPS Indígena Anas Wayuu tiene nueva línea telefónica. Ahora también puedes comunicarte al 725-6565. Ojo, 725-6565. Nuestra línea actual, 725-4147, será reemplazada por la línea 725-6565, pero podrás utilizar ambas marcaciones hasta el próximo 30 de noviembre de 2021, y a partir del 1 de diciembre solo se podrán comunicar marcando el indicativo 605 y el número 725-6565. EPS Indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü sünain eein wane kachueera jeket süma'ana maa'ulu yaa shia 725-6565. Jülüja jaa'in, 725-6565. Tü eetüjütkalia shia 725-4147. A'wanajaanajatü süka tü 725-6565. Eeshii süpüla jeenajüin sulu'u piamüle'eya süma'inru'u saja'ttüin 30 nükalia chi kashikai noviembre 2021. Shiasa 1 nükalia kashikai diciembre, shieerü jeenajaka ne'e aka palajanaa mayaa, jüshajüin 305, süchikijee jüshajüin 725-6565 sulu'ujee wane celular. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. La EPS Indígena Anas Wayuu sigue trabajando con otras entidades para que se preste una atención médica diferencial e intercultural en La Guajira. El doctor Francisco Enna, ginecólogo obstetra, asesor especializado de Anas Wayuu, estuvo en el lanzamiento de la ruta materno-perinatal de la Clínica Nuestra Señora del Perpetuo Socorro. La puesta en marcha de esta estrategia se llevó a cabo en cuatro momentos: el aislamiento técnico y político, la sensibilización y atención intercultural y la implementación de las adecuaciones interculturales y la etapa de monitoreo y seguimiento que inició con la puesta en marcha de la prestación del servicio. EPSI, ayatsia a'yataain süchiirua tüüyalai sünouktaainjatüin sükuaippa tü a'yatawaakat. Maa'utpünaa yaa chi dottotkai Francisco Enna, ginecólogo obstetra, a'yataashi sümaa Anas Wayuu sünain tüüyaalai anouktaa sükuaippa tü a'yatawaakat namaa na jieyuu ipoonnuukana süpüla anainjatüin tü nachonko sünain jemeyuluin. Eejachi nia sünain eerulaa sükuaippa wane a'yatawaa chaa sulu'u tüüyaalai hospitalkat Perpetuo Socorro münakat tü Uribiaje'ewatkat. Doctor Enna, ¿qué nuevo servicio tiene la clínica Nuestra Señora del Perpetuo Socorro? Doctor Enna, ¿kasa wayuu tüüyaalai jeket ka'yatawaa saa'inrakat joolu'u tü Hospital Perpetuo Socorro cha'aya Uribia? Desde la EPSI Anas Wayuu les contamos que hoy se hace una realidad el proyecto al cual hicimos acompañamiento durante tanto tiempo. Trabajar en el municipio de Uribia, el Hospital Nuestra Señora del Perpetuo Socorro, sobre una atención diferencial. Hoy se hace el lanzamiento de la ruta de atención materno y perinatal con enfoque diferencial para lograr que ese grupo de trabajo, como son las parteras tradicionales, la etnia, hoy hagan parte del proceso y puedan acompañar a esas gestantes de las comunidades y traerlas a este hospital. Anuu joo nünüiki doctorkai Enna. Sulu'ujeejachiki tü EPSI Anas Wayuu, a'yataashii waya namaa na waneeinnua sulu'ujeejanakana wane sukuaippa a'yatawaaya, makat aka saa'in tüüyaalai hospitalkat cha'aya Uribia, Perpetuo Socorro münaka. Kasa wayuu tüüyaalai wakumajaka akuaippa, wakumajaka akuaippalu'u wane a'yatawaa jeket süpüla tüüyaalai aa'inmajaa na wayuu jieyuu antakana sünain tü jemeyulaa sulu'umüin hospitalkat. Naata tüüyaalai napülajanakat na jieyuu wayuukana, naata. Eesü süpüla tüüyaalai su'unüin wane wayuu eekai tüüyaalai eemeijülüin sünain su'uyaajanain süpüla tüüyaalai jülüjüin saa'in suulia tü mmoluwaatüin sukuaippa sünain süntüin sulu'umüin tüüyaalai shipiakat alijuna. Shiasa tia a'yatawaakat, o'ttüitpa maa'ulu yaa chaa sulu'u tia hospitalkat. Müsü nünüiki chirayaalai toktotkai maa'utpünaa yaa. Llegó la hora de vacunar a los niños y niñas contra el COVID-19. Desde el 31 de octubre, en Colombia se inició la vacunación de niños y niñas de 3 a 11 años. Para recibir la vacuna, el padre, tutor o responsable debe firmar el consentimiento informado. Recuerda que la vacuna que recibirá este grupo poblacional es la de laboratorio Sinovac y se trata de 2 dosis con 28 días de diferencia entre la primera y la segunda. Acércate a un punto de vacunación y recuerda, juntos gestionamos salud. Porque te quiero y te cuido, yo te vacuno. Antsü e'iteeraa wakuuna wa'lemüyuu niwa'irua müin. Nünainjee chi ka'i 31 de octubre e'itaannüipa wakuuna nanain tepichi eekai tüüyaalai 3-nain juya nanainmüin na 11-kana juya. Müsü süpüla tia, anteeshii yaamüin Maiko'umüin süpüla ne'iteerüin nanain. Otta müsia shia'aya narütke'erüin na namiyo'uyuusekana süpüla tüüyaalai kajutüin nakuaippa, müsü tüüyaalai sukuaippainjatkat. Otta müsia shia'aya sulu'ujee tü laboratorio Sinovac, shia tü wakuuna e'itaanakat nanain piantuawai. Alatinnüinjatü 28 ka'i süpüla tüüyaalai shi'itaanüin tü wane. Jürütke'era na tepichikana jiakana otta müshii wayakana, jülüjüsü waa'in wakuaippa suulia ayuulii. ¿Cuáles son los servicios que podrán recibir las gestantes con esta ruta materno-perinatal? Anuu joolu'u wane asakiraa nümüin toktotkai eeinna. ¿Jarat je'tsü shi'ipapa tüüyaalai a'yatawaa aa'innüinjatka namaa na jieyuu ipuonnuukana maa'ulu yaa? Donde van a encontrar una ruta desde la entrada hasta el momento que llegue en la sala de parto, todo un enfoque intercultural. Hoy vemos cómo una sala de parto que está adecuada con parto vertical nos está orientando a que estamos enfocados a lo que requiere La Guajira, un enfoque diferencial intercultural, y Anas Wayuu EPSI, que viene trabajando junto con el hospital, OPS, Ministerio de Salud, Secretaría de Salud municipales, departamentales, Secretaría de Asuntos Indígenas, para lograr lo que siempre buscamos, que juntos gestionemos salud. Wanaa sümaa nekerotüin na jieyuukana sulu'umüin hospitalkat, nanteerü anain sünain tüüyaalai shii'iratüin sukuaippa tüüyaalai hospital. Eesü wane a'yatawaa pansaasü sukuaippa wanaapünaa sümaa tü wakuaippaka wayakana wayuukana. Otta müsia joo shia'aya, anainjatü sukuaippa eeinjanain na jemeyulüin. Aka jamüin, aka shia tüüyaalai kee'ireeka saa'in tü woumainkat, eein wane kasa wapülajatü wayakana wayuukanainua. Eere tüüyaalai kajutüin na weiyayuusekana. Shia süchajaaka achiki EPSI Anas Wayuu, maka aka shi'yataain sümaa tüüyaalai Hospital Nuestro Perpetuo Socorro, otta mataasü tüüyaalai OPS münaka, Organización Panamericana de Salud, Ministerio de Salud, Secretaría de Salud chejeewatka Uribia, Secretaría de Salud Departamental, Secretaría de Asuntos Indígenas, otta mataasü tüüyaalai wachajaaka waneepia, shia tüüyaalai jiakana otta müshii wayakana, anashii tüüyaalai wachajai süpüla anainjanain waya wapüshua. Si estás embarazada y tienes preguntas acerca de la vacunación contra el COVID-19 y deseas hablar con alguien que te informe de todos los detalles de la inmunización en el embarazo, comunícate con tu médico de control prenatal. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Müleka ipuonnuule jia otta eere asakiraa jüma'ana soo'opünaa tü makuuna süpülajatkat taleejua COVID-19 münakat, paashajaweerü sümaa eekai süküjeein pümüin soo'opünaa tü amakuunajiraakat sünain ipuolu'u. Jaashajaapa nümaa chi doctor e'rajaakana jia sünain tü controlaka. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia o'ttaa taleejua COVID-19 münakat. Hacemos un llamado a las madres gestantes para que se vacunen. ¿Cómo y dónde pueden hacerlo? Wamüshii jiakana jieyuukana ipoonnuukana, jülüjiraa jaa'in jukuaippa, anashii tüüyaalai juwakuunajirüin. El Ministerio de Salud y Protección Social ha reportado que para Colombia se han vacunado aproximadamente 51.000 gestantes con la vacuna de Pfizer BioNTech, que es la vacuna sobre la cual hay estudios que han permitido que el INVIMA en Colombia certifique el uso de esta vacuna. Siendo así, recordar a las gestantes que deben vacunarse con Pfizer, dos dosis, intervalo de 21 días, para que de esta forma se pueda reducir el riesgo de que si llega a presentarse la enfermedad, se presente con menos morbilidad y con menor riesgo de mortalidad. La invitación entonces nuevamente es: gestantes, hay que vacunarse. ¿Dónde pueden hacerlo? En la red de prestación, es decir, las IPS del departamento, donde puedan recibir sus dosis. Na alijuna sulu'ujeenakana Ministerio de Salud y Protección Social, aküjüshii süchiki sünain awakuunajirüirüin tüüyalai ipoonnuukot 51.000 sulu'u Colombia süka tü wakuuna Pfizer münaka. Aka jamüin, süka tüüyalai shiain tü e'rajaanüin sütüma INVIMA, shia anaka süpüla tü awakuunajaa tü jieyuu eekai tü ipoonnuu piantuawai, müinka shi'itaanüin tüüyalai wakuunaka tü palajatkat, tü süchikumüinjatkat so'u tüüyalai 21 ka'i. Süpüla tüüyalai anainjatüin na jieyuu ipoonnuukana, nnojolüinjatüin tüüyalai müinka süntüin tü wanülüükat nanain, nnojoishii tü ouktüinjanain sütüma, nnojoishii tü mayeinjanain ma'i, anamaa meena ne'e. Shiasa tia, tüüyalai wachuntakat aka jümüin jieyuu jiakana ipoonnuukana, ji'ite'era jümata tüüyalai wakuunakat jünain, nnojo mmolüin jia saa'u tia. Tüüyalai jalashi e'itaanüin jümüin sulu'upünaa süpüshua tü IPS-kalüirua eepünaale tü a'yataakat wamaa sulu'u tü departamento de La Guajira münaka sulu'u tü akaratshikat municipio. Müsü wanüiki jümüin sulu'ujee tüüyalai EPSI Anas Wayuu. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'ulu yaa. Usted debe saber que los pacientes diagnosticados con COVID-19 ya se pueden vacunar al mes después de su recuperación, ya que antes estaba en 3 meses el tiempo para vacunarse. También debe saber que los mayores de 70 años reciben tercera dosis de vacuna sin agendamiento. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. EPS Indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jütüjawee aa'u, na wayuu alatüinapakana süchiki tüüyalai aleeyajawaa COVID münaka, süchikijee tüüyalai sülatüin namüin, wane kashi eeshii süpüla nawakuunajüin. Sümaiwa, awakuunajapü'üshii süchiki 3 kashi nayu'laapa suulia tü ayuuliikat. Jütüjawee aa'u shia'aya, na wayuu miyo'uyuukana alatüinaka ouyase suulia 70 juya, sücheküsü shi'itaanüin tüüyalai wane wakuuna chiiruajatü, je'itai nananüin tü piantuairüin shia nanain, e'itaaneesü tü chiiruajatkat. Müsü jütüjaa saa'u jiakana otta müshii wayakana, waa'inmajiraa wakuaippa süpüla anainjanain waya. EPSI Anas Wayuu. Muchas gracias a Luis Fernando Hernández, traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes de Olímpica Estéreo por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPS Indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes para hablar de salud y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día. Anayaawatsa nümüin chiiya'alai doctor aashajaakai so'uka'i tüü, otta mataasia sümüin Olímpica Estéreo, otta müsia namüin na wayuu aapajakana tüüya'alai pütchikat maa'ulu yaa, tü sünüikimaajatkat Anas Wayuu, jiakana otta müshii wayakana waashajaain süchiki tü anaakat malu'utkat süchiki. Wa'atapeena jia wane vierno'tkot süpüla tüüya'alai waashajaain süchiki. Soto jaa'in jiakana otta müshii wayakana, wa'yataa süchiirua süpüla anainjanain waya.